بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد لزيارتكم. یەکی لە قسەگان ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام ئیشێت: ألا وإني زاحف بهذه الأسرة على قلة العدد وكثرة الأعداء وخذلان الناصر. وەختە ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام مەوجود بی لە مەدینە و دا بەنی ئومەیە تواسن وە زوور بەیعە لەلی بسینن. دواخر ئیمام عەلەیهی سەلام ئنتقال کرد ئەرا مەککە. لەی فەترە فرە کتاب ئەرا ئیمام حوسێن هات لە ئەهل کوفەوە. ئەرا؟ باعتبار ئەهل کوفە بەنی ئومەیە لە غەیریان زیاتر ناسن، یەک. دووەم، ئیمام عەلی، عاسیمەی خلافە ئیمام عەلی بی عەلەیهی سەلام. و ئنسان فکری نەچدە لە دوورتر، ئەی کوفە نەفس ئەو کوفەس قبل 1400 ساڵ، نە. کوفەی ئەو وەخت اختلاف وەل ئیسەوە دیرێدن. عموما ئەکثەر ئەو مەدینەگانە، ئەو ئەمسار ئیسلامی ئیشنە پی، مبایعەی دعوەی ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام کردن کوفە بی. فە ئیمامیش سلام الله علیه کی کل کرد ئەرایان؟ مسلم بن عقیل. اختیار مسلم بن عقیل کرد و کتابیگیش وەلیەو نویسیا، جواب ئەهل کوفە دا: إني أرسلت لكم أخي وابن عمي والمفضل عندي وكبير أهل بيتي مسلم بن عقيل ليحكم بينكم بحكم الله وحكم جدي رسول الله فاسمعوا له وأطيعوه. طبعا لە کتابە ئیمە تەماشا کەیمن، لە قسە ئیمام حوسێن، بێنە مسلم بن عقیل مفضل لە ئیمام حوسێن، كبير أهل بيتي، عمریش گەوراس. ممکنە مسلم لە ڕوایاتە ئیشێت ساڵ 9 یا زیاتر کەمتر لە هجرە پەیا بییە، یعنی عمری تقریبا نزیک 50 ساڵە. كبير أهل بيتي والمفضل عندي، یعنی فاضلیگە. ليحكم بينكم بحكم الله وحكم جدي رسول الله. معناه وەسە مسلم بن عقیل مطلعە لەبان حکم خودا و حکم رسول الله، لأنه ئەگەر مسلم بن عقیل فقیه نەودن و ئمکانیەی علمی و شرعی نەیاشت، ئیمام حوسێن کلی نیەکرد. و کلمەگەی ئیمام حوسێن: إني زاحف بهذه الأسرة. مسلم بن عقیل من أسرة آل ئەبو طالبە، کوڕ عەقیل بن ئەبی طالب، یعنی کوڕ مامەی ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام. ئیمام حوسێن سلام الله علیه مضطر بی انه فرە اعتماد بکەدە بان، لە ثەورەگەی اعتماد بکەدە بان کی؟ اعتماد بکەدە بان ئەولادی و ئەولاد عمومەتی، کوڕ مامەگانی و کوڕ خوەشکەگانی، یعنی ئەو مقربەیلە ئوسرەت ئیشنە پیان آل ئەبو طالب، ئەوانەی کە انتساب ئەرا ئەبو طالب کەن. ئەرا؟ لأنه قلة العدد وكثرة الأعداء وخذلان الناصر. مجموعەی بین لە ئەصحاب ئیمام حوسێن. إن شاء الله وە شەو ئەصحاب بەحسی کەیمن، ئەو رووژە مخصصە ئەرا ئەصحاب ئیمام حوسێن بەحسیان کەیمن. بەس ئیمام عەلەیهی سەلام فرە مضطر بی اعتماد بکەدە بان ئەهل بەیتی. ئەرا ئەی، ئەرا ثەورەگەی، ئەرا نەهضە اعتماد بکەدە بان ئەهل بەیتی. یانە ئەوەلەن نزیکن لە ئیمام حوسێن و زیاتر ناسێدەیان، وفي نفس الوقت من أهل البيت خویان یانە. خودا سبحانه وتعالى، کە ئیمام حەسەن عەلەیهی سەلام وەختە ئیشدە شامیەگە و لعنی کەد: نحن في بيوت هبط فيه جبرائيل، وإذا تريد أن آخذك للبيت، بوەمەدەو ئەرا ماڵ، حتی ئەو شوونە نیشان، مهبط جبرائيل في بيت، متكأ، شوونی کە جبرائیل داوەزێت، زغب جناح جبرائیل، لە ڕیشەی، حتی ئێسە موجودە لە لامان. ئەولاد مسلم بن عقیل، ئەوانەی کە هەڕا کردن لە معسکەرەگە، وەختە عەدوو گردیادەیان، زانین چە وتیانە عەدووەگە؟ وتیاد ئیوە کین؟ وتیاد ئیمە من بيت، وتیاد نحن من مدينة هبط فيه جبرائيل. خەڵق شاریگین جبرائیل لەتی داوەزێت. ومن بيت يتشرف بخدمتهم الملائكة الجليل. ئیمە کیمن؟ لە مدینەیگیمن جبرائیل لەتی داوەزێت و لە ماڵیگیمن مەلایکەت خزمەتیان کەن. وتیان، عاڵەمەگە وتیان، ئیوە من المدينة، خەڵق مدینەین، ومن بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فە ئیمام عليه السلام مسلم بن عقیل کل کردە را ئەهل کوفە، باعتبار کتابیان فرەتر بی، دەعوەیان فرەتر بی. مسلم بن عقیل هاتە را کوفە، چی؟ طبعا کوفە ها دەس بەنی ئومەیەوە، خو نیە دەس ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام. و حاکم دیرن لەولا، جێش دیرن لەولا، جەماعەت دیرن. فمضطر مسلم بن عقیل بچدە را ماڵ کی ئەوەڵ دەفعە؟ چێ ماڵ حەجاج، عەفوەن، چێ ماڵ مختار ثەقەفی، ئەوەڵ دەفعە خۆی شاردەو، و لە ماڵ مختار ثەقەفی لەولا جەماعەت دەرکرد، بەیعە بردیان ئەرای، مکاتەبەی کردیان، جەماعەتی بی کە خستە با مالیە، پارە جمع بکەن، ثەورە پارە تواد و سیلاح. دو آخر وەختە شوونەگەی کەشف بی لە ماڵ مختار، چێ ماڵ هانی بن عروە. لە ماڵ هانی بن عروەش فترەی خوەی نەشاردە بیدەو، بیش خوەی شاردیەسەو، خوەی نیشان نیە، نە. التقاء وە خواصەو کردیان. لەیرا گەرەکە ئیمە بوسیەیمن خاص کەمی کوفە بزانیمن چە هاتی، چە نیەتی. ئیمە قەضایەگان وكأنما وەک شەفەی بەعسی کەین و خلاص. ئەوەلەن کوفە تەرە نە گشتی لای خۆدە و شیعەی ئەمیر المؤمنین و گشتی قسەی ئیمام عەلی شەنەفن، نە ئەبەدەن. کوفە وەختە ئیمام عەلی هاتەتی و فترەی کەمی وەتە پیان شەوانە نەنیشن مانگ ڕەمەزان لەی نمازە بکەین. تەرە ئەی نمازە بچوو لە کتاب بخاری بخۆنە، نعم البدعة. وت وا سنة فلانا. کوفە تەرە گشتی موالی را ئیمام عەلی نەوینە، بەس مذحج. و مذحجیش قەبیلەگەی هانی بن عروە تەرە گشت کوفە نییە. کوفە ئەو فترە شار گەورایگە فرە، لەوانەیە 1 ملیۆن، 2 ملیۆن سوکانی بیە، یعنی دانیشتوان کوفە بینە. فە دوینید مسلم بن عقیل وەخت هاتە را کوفە 20,000 ئەو زیاتر بەیعەی کردن. مسلمیش چە کرد؟ کتابی نووسان ئەرا ئیمام حوسێن، نووسان لەتی بعد طبعا سەلام و حەمد، نووسان إن الرائد لا يكذب أهله. ڕائد چەس؟ ڕائد یەکیگە کل کەن عەرەب، چن بچوو بزان لەو شوونە مناسبە بنیشیمن، ئاو هەس، شوونەگە مناسبە، ڕائد. فە ئیمام حوسێن وەخت مسلم بن عقیل کل کرد بزان مناسبە، ئەهل کوفە چە دیرن، چە نەیرن، وەضعیان چوینە، وەت إن الرائد لا يكذب أهله والقوم بايعوني، مبايعەم کردن، فأقبل إليهم، ئیلە بدایەوە. ئەیە کەی؟ ئەیە جاری کام؟ عوبەیدللا بن زیاد ها بەسرە، ناتێسە کوفە. جەماعەتی هەس لە ئەسڵەو ئەیانە لە کوفە، لە ئەسڵەو بغض ئیمام عەلی دیرن. ئەی بغضە لە کورەو هاتیە؟ خەلەل لە ئەسڵیان. لأنه دائما مبغض ئیمام عەلی، رسول الله ئوشت واحد من اثنين، حیض و زنا، ئەو چەس، ئەو نیفاق دیرد. فە مەوجودن منافقین و ئەولادیان، فە هەڵسیان کتاب ئەرا یەزید بن معاویە نووسان، لەوانەی شمر، لەوانەی عومەر بن سەعد، مەجموعەی تر نووسان، إن كان لك حاجة في الكوفة فأدركها، فقد أفسدها عليك ابن عقيل. و حاکمەگەی کوفە، بەشیر بن نعمان، ڕوایەگە ئیشت كان ضعيف أو يتضاعف. یجوز خوەی ضعیف بیە، ئەو تضاعف، لأنه یجوز ئەوەلەن خوەی مهاجر نییە، لە ئەسڵەو ئەنصاریە و ئەنصار فرە هەوایان و محەبەیان ئەوەل ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام. فە ئموورەگە ئیلست ڕی بکەد وەی شکڵە تا ئەو جەماعەتە را یەزید بن معاویە نووسان. چینە را یەک وسانن بەسیطیگ إن شاء الله، و تیەینەو تەکمیلەی بەعسەگە کەیمن، بزان مسلم بن عقیل چە کرد لە کوفە. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. مسلم بن عقیل وەختە لە کوفە مەوجود بی، بەنی ئومەیەش مەوجودن. نویسان ئەرا یەزید بن معاویە بڕەسە کوفە، تەرە مسلم بن عقیل هاتیە بەیعەت بەت ئەرا ئیمام حوسێن علیە السلام. خویان دائما ئەی جبهة الكفرە و جبهة اليهود، ئەی جەماعەتە لە هەر کورە حەرەکەی بدوینن، رأسن ئەرا کی نویسن؟ ئەرا ولی نعمە نویسن، ئەرا لە خویان گەوراتر نویسن. ئشت بڕەسە پیمان. ئیسە وەختە ئەی حرب ئەخیرە بی، ئیران دوینیت قەسف ئیسرائیل کردیاد، نە قوبە حەدیدیە و نە سەواریخ اعتراضەگان ئەمریکا و گشتی کار نەکرد. چە کردن؟ چە ناوی، رئیس وزرا ئەمریکا نەتەنیاهۆ کیە؟ وەتە ئەمریکا بۆ ناو حرب، بۆ بڕەسە پیمانەوە، تەرە من نیەتوێنم وە تەنیا را ئیران. وەت بڕەس، تەرە ئیران ئەرامان نەیلست. ئەیانیشە لێوە نەفس الفکرە ئەگە بایدمان بەعس کردن. ئەیان دوینن جەماعەت ئیمام حوسێن قوەدار بی لە کوفە، نویسان ئەرا یەزید بن معاویە لە شام بڕەسە پیمان لە کوفە، تەرە ئەهل کوفە بەیعە ئیمام حوسێن کەن. یەزیدیش چە کرد؟ بڕیگ مستەشار دیرێت، جەمیانەوە کرد و چە بکەم؟ یەکی نەفەریگ لە ناویان ناوی سەرجۆنە. سەرجۆن الئەکەدی وش نەبی، سەرجۆن یەکی لە مستەشارین باوگی بی، معاویە. وەت ئیسە ئەگەر معاویە مەوجود بێتات، بشمە بیت باوگت چە کردیات، کردیایدەی؟ وەت ئا. وەت ئەگەر باوگت مەوجود بێتات، ئیسە یەکسەر عوبەیدەلا بن زیاد لە بەسرە کلی کردیات را کوفە. بەسرە وە دەسی بیل، کلی بکە را کوفە و سەلاحیات کامل بێ پی، خۆی زانت چە کەت. لأنه عوبەیدەلا بن زیاد والعیاذ بالله دایگی، ابن مرجانە و کەذا، من أصحاب الرايات، معروفن وە زینا والعیاذ بالله. ولادەی طاهر نیە، بلا لەوا بشیمن. هاتە نویسان کتابیگ ئەرا عبید الله بن زیاد: إني وليتك المصرين الكوفة والبصرة، وهذا ابن عقيل دخل الكوفة فخذ له من نفسي رضا. من قبولیە کەم و تو مطلق الصلاحیات دیریدن. ئەی مەوضوعە ئەرام حل بکەیدات. عبید الله بن زیاد والعیاذ بالله هاتە کورە، بەسرە یلستە جی و دا دەس براگەی و هاتە را کوفە. طبعا حرکات فرە داشت لە کوفە، ان شاء الله بەعس کەیمن ئیمە لە حرکاتەگانی، خەباثەتەگانی کە سامای لە کوفە. یەکی دوینیدن ڕوایەگ هەس یشت وەختە هاتێسە کوفە، ئەهل کوفە خۆیان چاوەڕی ئیمام حوسێن، ئەلا خۆی ئیمام حوسێن تێت. چە کردیە؟ مەلابس وەک ئەهل حجاز کردێسە وەر و لەهجەی خۆی بەدل کردیە و لیثام دانیە، دەمچەو بەسایە، لا خۆی ئیمام حوسێن هاتیە. عاڵم نیەزانن، ئەخر ئیمام حوسێن نەدینە، ئەوسا وەک ئیسە نەویە ئیذاعات و تلفزیۆن و مۆبایلات، شکلی تر بیە، وەک ئیسە نەویە. ئیمام حوسێنیش لە زیۆنێ تر نیە کوفە، لا خویانەو ئەی خۆیە. تا چێسە رای قەسر ئیمارەگە، قە دار الحکم، قەسر الئیمارە، داس لە قاپی، کابرا قاپی لەی واز نەکە، لای خۆی ئیمام حوسێنە. وتیە بکەرەو قاپیەگە بکەرەو، لیثامەگە کەشف کردیە، وتیە بکەرەوەی. حەسر خوەت کردیدە، خوەت شاردیدەسەو، حکم وڵ کردیدە. تەمشا کەن حەرەساوان وتن بابە ئەیە بن زیادە. بکەرەو، ئەیە کتابە لە یەزید معاویە رام هاتیە، من دیامە شوون، والی کوفەم، بکەرەوە قاپی. قاپی کردنەو و چیە ناو، ئەو کابرا نعمان بن بەشیر عەزل کرد، خۆی نیشت. وەختە خۆی نیشتە شوون والی کوفە حرکات دیرە، طبعا خۆیان زانن چە کەن. ئەوەلەن مجتمع، گشت مجتمعی دوو چت لەتی کار کەت، ترغیب و ترهیب. ئایەم هەس ترست، ترسننەی، تو باید نەکەفیدە وەلمانە وەظیفەگەت بڕین، ڕاتبەگەت بڕین، زەویەگە لەلی سیننەو، حسە تەموینەگەت بڕین، مەثەلەن عطاءت بڕیمن. ئایەم هەس ترست. ئەرا ئەهل البەیت ئشت أبالموت تخوفني، إمام أبو الفضل سلام الله عليه ئشت وأنا خواض المنايا. إمام حسين عليه السلام شكت، ئشت لا أرى الموت إلا سعادة، سعادة لای منە مەوت. إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي، فيا سيوف خذيني. لا أرى الموت، قسەی ئیمام حوسێن، إلا سعادة. وكأني بأوصالي هذا تقطعه عسلان الفلوات بين كربلاء والنواويس. و لە بدایەویش لە خطبەگەی لە مەکە یشت: خط الموت على ولد آدم وخط القلادة على جيد الفتاة. من لە مردن نیەترسم. آل البيت خلاص. بەس هەس ئایم لە مردن ترسێ، ئەیە شەبیت تەرهیب. و تەرغیب، تەرغیب چەس؟ ئایم هەس حەز کەدە ئمتیازات، ها توو کەینە والی، ها توو کەینە قایمقام، ها توو کەینە ئەمیر جوند، هات نظام چە. مەسەلەن یەکی لە نەماذجەگان عمر بن سعد، عمر بن سعد تو کەینەدە والی لە ڕەی. ڕەی کام لاس؟ بلاد الڕەی، ئەو وەختە ممکن ڕەی طهرانە، منطقەی طهران و ئەو ناوە. کەینە والی. والی چەس؟ وەک محافظە. و شەرتیگە گە دەرچید وەل ئیمام حوسێن و حەرب کردی. خۆ ئیمام حوسێن ناسێت. عمر بن سعد لە گیشتی زیاتر ئیمام حوسێن ناسێت. لذلك نیشت وەر خۆی و قسە کەت و ڕینە کەت و ڕینە. یشد: أقتل الحسين والحسين ابن عمي؟ خۆی یشد: أأترك ملك الري والري منيتي أم أرجع مأثوما بقتل الحسين؟ الحسين ابن عمي والحوادث جمة ولكن لي في الري قرة عيني. ئای خۆی یشد. جای یشد: إن الله خلق جنة ونار وغل اليدين، فإن صدق فتبنا لسنة أو سنتين، وإن كذبوا فزنا بدنيا دائم الحجلين. ئەگەر ئێ بی تەوبە کەم، جا خودا کەی وەفقی کە تەوبە کەت؟ کی ئیمام حوسێن بکوشێت و ظلم لە ئەهل بیت بکەت، خودا وەفقی کەت را تەوبە؟ ئەبەد. یا چەکەم، یا فزنا بدنيا دا، دنیای عظیم ئێرە مامین دەو ملک الري، أستجير بالله. ئەی یەکی لە نەماذجەیلە. لەو جهەی ترەو مسلم بن عقیل طبعا خۆی شاردەو، زانت یانە بنی ئومەیە و جێشیان گیشتی وەلا ئەرا کیە؟ وەلا ئەرا ئیمام حوسێن نییە. مؤمنین، مجموعەی مؤمنین هاتن بەیعە کردن، وەلایان ئەرا ئیمام حوسێن بی. فعبید الله بن زیاد جواسیس خستە ناو کوفە، بەس توات بزانت مسلم بن عقیل چیە کام لاو. زانت ها لە کوفە و زانت عالم بەیعە کەن، بەس شوونەگەی نێزانێت. ها لە کورە؟ ها لە شوون ئەمینیگ، ها لە ماڵ هانی بن عروە. هانی ئینسان ئەمینیگە و موالیە لە ئەمیر المؤمنین سلام الله علیه. ڕوایەت هەسمان ئەو سەحابیە، ڕەسول الله دیە، عمری گەوراس. خاص، جواسیس، مجموعەی جواسیس، یەکی ناوی معقلە، نزیکە لە لیچ لە مەسجد کوفە نماز کەت و خۆی کەدە گیرەوە. بزان چ طریقەی استعمال کەن لەو وەختەو. ئیسە چون، یعنی سبحان الله، چە بەعس کەیمن، حەق خۆی تێت تەطبیق بدە بان ڕوژ وەک ڕوژەگان ئەمڕوو. و جاسوس بەنەدە و غەدر و خیانەت، ئەی حربە ئەخیرەگە بی، ئیران چوی لە ئەوەڵ ضربە لە بدایەوە خوارد و قائدەگان کوشیا، قائد حرس ثوری خودا ڕەحمەتی بکەد و قائد ڕئیس ئەرکان باقری و سەلامی خودا ڕەحمەتیان بکەد. جواسیس ناو ئیران بی کوشنەیانە، وە طریقەی جاسوسی کوشنەی. نفس الحالە. بالمناسبة، على ذكر جاسوسی ئیسە بەعس کەیم، زان جاسوس و غەدر، یەکی بکوشی بوتانیە و چە بەعسی کەیمن لە ناو قەضیەی مسلم بن عقیل موجودە. یەکی هات ناوی معقلە، خۆی کردە گیرە و نێزام چە، یا بە چەدە؟ تو مسلم بن عقیل بدینم. چە دیری؟ تەبەڕع. تەبەڕع بار خوان رای بینی. وەت: نا، من یەک ئەمانەتی دیرم، قسەوە لێ بکەم، گیرستن لە مەسجد کوفە کەذا. مسلم بن عوسەجە کە خۆی مەسئول ئەی کارە بی، تەبەڕعات گردە دەسی، بردەی مسلم بن عقیل نیشان دا، دەی مسلم بن عقیلە. کەمی خۆی کردە گیرە و جاسوسە ڕاسەن چی خەوەر دا عبید الله بن زیاد، وەت ئەرێ مسلم بن عقیل ها ماڵ هانی بن عروە. خاص، وەختە هاتن تەطویق ماڵ هانی بن عروە دان و دەری کردن، بردنەی ئەرا قەسر ئیمارە و لەولا تعذیبی دا، جای نەکوشیا هانی بن عروە. وەی طریقە کەشف شون مسلم بن عقیل کەن. مسلم مضطر بی لە ماڵ هانی بن عروە دەر بچێت و یەک مجموعەی مؤمنین وەلێ وە بین قەسر ئیمارە حەسر بکەت. دەورەی کرد مسلم بن عقیل. بەس هەم لەیلا شون ئیمام عەلی وەختە بەعس معاویە کە، یشد يمكر ويغدر، لەیلا یەک جای تر استعمال غەدر و خیانە استعمال کرد. چە کرد؟ قاضی شوڕەیح هاوردن. ان شاء الله گەر مەجال بل بەعس کەیمن چو قاضی شوڕەیح قانع کردن. وەت بچۆ باقانی لە بان قەسرەگەوە بشە پیان هانی بن عروە هوچی نییە. و یەک طریقەی تریش بی، پارە لە بانەو دەڕاهم دەنانیر ذهبیە خستە خوارەو لە بانەو، جێشەگە مەشغوڵی پارە جەمەو کردن و واز لە مسلم بن عقیل هاوردن و مسلم بن عقیل چی لە شوونی خوەی تەنیا نماز کرد تا گریا. فرضوان الله وسلام الله على مسلم بن عقیل. ان شاء الله حەڵقەی تر بەعس مسلم بن عقیل کەین و استشهادی. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.